Медведя приходилось снимать, не с первого раза снял его. Приходилось несколько раз приехать, фотографировать его. Хоть он и дикий, но он всё-таки зверь. Вот, и сразу не подпускал нормально, спокойно. Эдуард Бусов торьятчӧ, мый зэв ёна радейтӧ керны вӧрпиэзлісь портреттэз. Эд некӧр он тӧд, кытшӧм настроеннё вермасӧ мыччавны мортлӧн учӧтжык ёрттэз. Медбы керны нылісь бур снимок, колӧ медодз ны сьӧрын дыр синйыны, колӧ кад, удж да терпеннё. Раньше я был охотником, ну, сейчас я тоже им являюсь, просто уже хожу животных снимать фотоаппаратом, а не стрелять ружьём. Это всё-таки более увлекательное занятие и не так вредное. И что-то в памяти остаётся и для себя, и для кого-то других, чтобы можно было показать, продемонстрировать, кто у нас есть. Фотографияӧн Эдуард занимайтчӧ уна годдэз ни, велӧтӧма айыс. Одзжык вӧлі умӧлик фотоаппарат, а ӧні босьтӧма зеркальнӧй камера. Этасянь и интерессэз лоисӧ паськытжыкӧсь. У меня отец был фотографом, поэтому у меня это где-то в глубине души всегда тянуло к фотографии. Хотелось тоже что-то снять красивое, но не было времени и средств для этого. Вот в последнее время я эту свою мечту осуществляю. Фотовыставка вылын чукӧртӧмӧсь 70-ся унажык удж. Нійӧ вайисӧ кыдз любителлез, сідз и профессионаллэз. Ны коласын Вадим Гребнев, Андрей Кононов, Андрей Ладанов, Оксана Коньшина да мӧдіккез. Выставка разделена на четыре части. То есть первая часть, это самая большая часть, это домашние животные, затем экзотические животные, дикие животные, и последняя часть — это птицы. Фотографии сделаны как в округе, так и за пределами округа. Например, вот серия «Обезьянка» нам привезена из Тибета. Выставкалӧн шӧр могӧн лоис быд ладорсянь мыччавны вӧрпиэзлісь да горт подалісь и нельки экзотическӧй животнӧйезлісь олан. Эд ны вылӧ пыр охота видзӧтны. Нія часто отсалӧны ӧзтыны сьӧлӧммезын югыт чувствоэз да козьналӧны шынь-серӧммез отирлӧ. Лэбтӧны настроеннё да гажӧтӧны миянӧс. Мне очень понравилось то, что, как я научился фоткать фотографии, смотрел, что фоткают фотографы, и я тоже попробовать хотел, и у меня получилось всё. Я сегодня пришёл первый день в этот замечательный музей. Мне понравились эти картины. Фотовыставка пондас уджавны февраль помӧдз. Сэк лоасӧ керӧмӧсь сы сьӧрті итоггез. Позьӧ уджжесӧ не дзир видзӧтны, но и бӧрйыны нійӧ, кӧдна гленитчасӧ медбура, да юӧртны эта йылісь анкетаын. В период работы выставки можно будет поучаствовать в викторине и проголосовать за лучшие фотографии по трём номинациям: самая необыкновенная фотография, самая трогательная фотография и самая позитивная фотография. Выставка организаторрезлӧн кыввез сьӧрті этшӧм пантасьӧммез отсаласӧ и учӧт пиэзлӧ, и грисьжык йӧзлӧ видзӧтны вильмоз ас гӧгӧр. Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, «Вести Кудымкар».